Aleluya, aleluya, aleluya. Mawu sin fifa nɔ kpɔ xa ɖokpoɖokpo mitɔn lɛ. Nicɛ. Ɖo nukɔn mitɔn ganxo lenkɔtɔn mɛ ɔ, nɔvi mitɔn senior leader Kpodanho Brice. E mɔ mi ɖe nukɔn ganxo lenkɔtɔn mɛ, bɔ ɖo agun Cité de Jéhovah tɔn ji. Mi wa bo jlo na ɖɔ xo nu gbɛtɔ lɛ gbɔn nuɖiɖi dali. Ɖo egbe din nu a kpɔn agun mitɔn lɛ mɛ ɔ, a mɔ ɖɔ nuɖiɖi gbɛtɔ tɔn gege ɖo ayi jɛ wɛ. Bɔ gbɛtɔ gege sin ayixa mɛ ɖo egbezangbe ɔ, a mɔ gbɛtɔ, e nyi ɖɔ mi ɖo wezun bɛ sɔ yi amisa nɛ ɖɔ mi ɖo nuɖiɖi a. E nyi ɖɔ mi ka fɔn bo ɖo ɖɛ xo wɛ, ka mi fɔn bo ɖo han ji wɛ wɛ zɔn mi ɖo nuɖiɖi a. Amɔ mɛ e ɖo nuɖiɖi ɔ, walɔ tɔn zinzan tɔn mɛ nɔ mɔ ɖe. Mi ɖo amisa yi wɛ. Mi ɖo wezun kan, mi ɖo nu bi xwi blo, mi ɖo ɖɛ xo wɛ, mi ɖo nu bi xwi blo, han ji nu Mawu wɛ, nu do ɖe xlɛ gbɛtɔ mi ɖo nuɖiɖi. Amɔ ɖo vivɔ tɔn mɛ ɔ, a na mɔ ɖɔ nuɖiɖi gbɛtɔ tɔn gege nɔ jɛ ayi. Ɖo mɛ e ɖo nuɖiɖi bɔ e ma mɔ gbɔn walɔ tɔn zinzan tɔn lɛ mɛ a, mɛ mɔnkɔtɔn sixu ɖɔ fiti ɖɔ emi ɖo nuɖiɖi Mawu a. Ɖo mɛ e ɖo nuɖiɖi ɔ, hwenu ɖe e ɖo wuvɛ mɛ wɛ nɔ tunwun ɖe. Mɛ e ɖo nuɖiɖi ɔ, hwenu ɖe e ɖo tagba mɛ wɛ nɔ tunwun ɖe. Bɔ Mawu ɖesu nɔ yi gbe nu vi tɔn lɛ, nu e ni blo etɛ? Nu e ni gbɔn wuvɛ mɛ, bɔ e na sigan kpɔn ayixa yetɔn ɖɔ mɛ elɔ lɛ ka ɖo nuɖiɖi nu mi nugbo a? Mawu nɔ yi gbe des fois, bɔ wuvɛ ɖe lɛ nɔ wa, bɔ e nɔ do ɖe xlɛ nyɛ kpo ɛ kpo ɖɔ emi lɛ Mawu ɖe hugan nu bi ɔ. E nyi ɖɔ nuɖe lɛ ma ka wa a, nɛ a ka sixu ɖeji ɖo Mawu towe gbɔn? Nu a kpɔn Marc 4, Marc 4, dernier verset. E ɖɔ xo nyɛ kpo ɛ kpo fi mɔnkɔtɔn. Marc 4, dernier verset. Hwenɛ Jesu ɖɔ nu devi tɔn ɖɔ, din ɔ mi wa mi ni yi akpaxwe ɖe ɔ ji. Hwenɛ e ze ali bo jɛ yiyi ji ɔ, e ɖɔ jɔhɔn ɖaxo ɖe ci te. E ɖɔ jɔhɔn ci te bɔ xu ɖesu ci te. E ɖɔ sɔmɔ Piyɛɛ mɔnkɔtɔn, eyɛ mɛ e hweviwlitɔ, bo nɔ nyi ɖɔ bo nɔ yi tɔ ji ɔ, e ɖɔ e blo nu bi co ɔ, e glo. E ɖɔ hwenɛ e blo bi kaka, e ɖɔ e kun mɔ satisfaction ɖo etɛwutu? Ɖo jɔhɔn ɖe ci te ɔ tagba nyi bo ci te. Jɔhɔn ɖe ci te, xu ɖe ci te ɔ wuvɛ nyi bo ci te. Bɔ e blo bi bo na glo wuvɛ mɔnkɔtɔn, e ka sixu kpe wu a. Ye ɖo obligé lɛkɔ bo wa yi fɔn mɛsi ɔ, bo ɖɔ nu Jesu ɖɔ, ah, kɛnklɛn bo wa hwlɛn mi gan, ɖo mi ɖo wuvɛ se wɛ, mi ɖo wuvɛ mɛ, mi ɖo tagba wa, ci te bo wa hwlɛn mi gan. E ɖɔ hwenɛ Jesu ci te le ɔ, e ɖɔ e dlɛn alɔ le ɔ, e ɖe gbe nu xu ɔ le, bo ɖɔ... Il fut saisi d'une grande frayeur. Oui. Et il se dit, oui, les uns aux autres, oui: Quel est donc celui-ci à qui obéissent même le vent et la mer? E ɖɔ hwenɛ Jesu ɖo jɔhɔn te bo ɖo xu ɔ ɖesu te le ɔ, bɔ nu bi hwihwɛ nukɔn etɔn, ye kpɔn kaka bo ɖɔ gbɛtɔ alɔkpa tɛ ka ɖie? Qui est donc celui-ci? Gbɛtɔ alɔkpa tɛ ka ɖie bɔ mi ɖo xwixwedo wɛ? E ɖɔ sin hwenu ɔ, nuɖi lɛ jɛ nuɖiɖi ji. Aleluya. Aleluya. E ɖɔ e kpɔn mɔ Jesu ma ka ɖo nu ɔ te hwenɛnu a, nɛ wɛ e ka sixu tunwun ɖɔ mɛ lenkɔtɔn gbɛtɔ kpikpe ɖe gbɔn? Nɛ wɛ e ka sixu tunwun ɖɔ mɛ lenkɔtɔn ɖo acɛ ɖe gbɔn? Jesu ɖesu permettre bɔ nɛ nɔ wa bɔ e na sigan ɖo nuɖiɖi alɔkpa alɔkpa ɖe. E ma yi gbe wuvɛ wa nu we a, nɛ a ka sixu tunwun mɛ ɖe kpɔ xa ɖe ɔ gbɔn? E wɛ zɔn ɖo nu bi mɛ ɔ, yi sɛn ɖebu Mawu sɛn wɛ ɔ, wuvɛ ɖe lɛ na wa nu we jɛn wɛ. Tagba ɖe lɛ na wa nu we jɛn wɛ. Amɔ nuɖiɖi ɖe a ɖo, walɔ towe ka na ɖe xlɛ ɖɔ mɛ lɔ ɖo nuɖiɖi. E wɛ zɔn e ɖɔ nu nyɛ kpo ɛ kpo Jacques 2 verset 14. Jacques 2 verset 14, avant Pierre. Jacques 2, 14. Oui. Mes frères, oui, que sert-il à quelqu'un de dire qu'il a la foi? Ah, e ɖɔ nɔvi ce lɛ mi, etɛ ka ɖɔ gbɛtɔ na ci te bo na ɖɔ, un ɖo nuɖiɖi, un ɖo nuɖiɖi, un ɖo nuɖiɖi? E nyi mɛ e ɖo nuɖiɖi ɔ, e nyi ɖɔ xo ɖiɖɔ mɛ nɔ tunwun ɖe a. E ɖɔ mɛ e ɖo nuɖiɖi ɔ, e nyi ɖɔ etɛ mi ko kpe, bɔ mi ko ɖo azɔn, mi ko ɖo le, mi ko ci le kpɔn, e ma nuɖiɖi wɛ zɔn a, nyɛ na ko gosin agun mɛ, e ma nuɖiɖi wɛ zɔn a, e ma nuɖiɖi wɛ zɔn a, e ma le wɛ zɔn a, e ma le wɛ zɔn a, zéro. Mɛ ɖe mi ɖo nuɖiɖi ɔ, wuvɛ ɖe na wa wa le ɔ, nu a kpɔn afɔɖiɖe tɔn ɔ, a na mɔ ɖɔ que mɛ lenkɔtɔn kun ɖo nuɖiɖi ɖebu. Ɖo gbɔn nuɖiɖi ma ɖo dali ɔ, gbɛtɔ gege nɔ ɖe awu bo nɔ gosin agun mɛ ɖo egbezangbe. Gbɔn nuɖiɖi ma ɖo dali ɔ, gbɛtɔ gege nɔ abandonner Mawu yetɔn. Gbɔn nuɖiɖi ma ɖo dali ɔ, mɛ gege tin bɔ e nɔ décourager. Ye nɔ ɖo amisa yi wɛ, mais ils n'ont plus la foi. Mɛ ka amisa ma ka ɖo nuɖiɖi a, nɛ wɛ ka sixu mɔ hwlɛngan ɖo Aklunɔ mɛ gbɔn? Ɖo Mawu ɖɔ nu nyɛ kpo ɛ kpo ɖo Hébreux 11 mɛ, mi na xa, Hébreux 11:6 mɛ. E ɖɔ mɛ ma ɖo nuɖiɖi a, nu tɔn kun sixu nyɔ Mawu sin nukun mɛ o. E ɖɔ amisa ɖo etɛwutu? Nɛ na blo gbɔn, un sixu ci xwegbe a. E ɖɔ amisa ɖo etɛwutu? Ɖo asi ce. E nɔ gbɛ din ɔ, e na ci gbɔn le wutu. Un sixu nɔ xwegbe, un sixu gɔn amisa ɖo etɛwutu, ɖo mɛ le wutu. Mɛ gege amisa ɖo gbɛtɔ wutu ɖo egbezangbe. Amɔ ils n'ont plus la foi. Aleluya. Aleluya. E wɛ zɔn bɔ Jacques ɖɔ nu nyɛ kpo ɛ kpo bo ɖɔ: Etɛ wɛ ka nyi nu gbɛtɔ bɔ e na ɖɔ emi ɖo nuɖiɖi? Oui. S'il n'a pas les œuvres. Ah, nu mɛ ɖo nuɖiɖi bɔ e ma ka mɔ nuɖiɖi ɔ sin walɔ ɖo asi tɔn a, nɛ wɛ ka sixu ɖɔ mi ɖo nuɖiɖi gbɔn? E mɔ mi nɔ ɖɔ mi ɖo nuɖiɖi, amɔ e ko na mɔ nuɖiɖi ɔ sin walɔ mi si ɖo egbezangbe a. Oui. La foi peut-elle le sauver? Ah, merci. E ɖɔ nuɖiɖi mɔnkɔtɔn ɖe mɛ ɔ ma ka ɖo nuɖiɖi a, bo nɔ ɖɔ kpowun kpowun mi ɖo nuɖiɖi, amɔ walɔ tɔn ma ka ɖe xlɛ ɖɔ emi ɖo nuɖiɖi a. Est-ce que nuɖiɖi ɔ nɔ ka sixu hwlɛn gan a? Ɖo mɛ e ɖo nuɖiɖi ɔ, walɔ tɔn ɖe zan wɛ na zɔn bɔ e na mɔ hwlɛngan yi. Aleluya. Aleluya. Ɖo egbezangbe din ɔ, a na mɔ ɖɔ gbɛtɔ gege biɔ tagba egbezangbe din ɔ, e nɔ bɛ zɔn allô, allô tantine damlɔn ɖebu a mɛ. Sin sɔ kaka jɛ egbezangbe din ɔ, un tunwun nu e wa mi ɔ ɖebu a mɛ, un tunwun nu e wa mi a, vi ce lɛ mɛ, omɛ lɛ mɛ, bɔ e nɔ jɛ mɛ ylɔ ji. Aleluya. Aleluya. Bɔ fitɛ Mawu ka ɖe ganxo mɔnkɔtɔn mɛ? Mɛ e ylɔ ɖesu ɖo tagba mɛ, bɔ e ɖo mɛ e na ɖɔ xa ba wɛ, bo tɛ ko mɔ a. A ɖo nuɖiɖi ɔ, nuɖebu tɛ jijɔ, lɛkɔ wa Mawu towe gɔn, bo ɖɔ nu Mawu ɖɔ un ɖo tagba le mɛ. Un ɖo wuvɛ le mɛ. Amɔ tɔ mɛ hwɛ mɛ vɔ mɛ ti kun sixu blo. Amɔ ɖo egbezan mi nɔ ɖeji ɖo gbɛtɔ wu. Aklunɔ, un ze mɛ le ze kple we. Amɔ mɛ un xwe yi gbe gɔn tɔn, nu un yi gɔn tɔn, blo toucher ayixa tɔn, blo le nu e ni wa ɖagbe mi. Mɛ nɔ ɖɔ Mawu, mɛ nɔ ji na zan co ma na wa ɖagbe nu yi. Alléluia. Alléluia. Mɛ nɔ ɖɔ Mawu na zan ma na wa ɖagbe nu yi. E nɔ gbɛtɔ ɖo vɛ gbezangbe din ɔ, e nɔ bɛ zumɔ ylɔ amisamɛ lɛ, a tɛ, olija fitɛ a ɖe, otsa ɖe fitɛ a ɖe, omele fitɛ a ɖe, zéro. Mɛ ɖo nuɖiɖi ɔ, nu nukɔntɔn blo ɖɔ, e na lɛkɔ Mawu tɔn gɔn. Mi kpɔn Elkana. Elkana mɔnkɔtɔn, e da Ana, bo da Pelina. E ɖɔ ye mɛ lɛ bi ɔ, e ɖɔ Pelina mɔ vi bo ji, Ana ka nyɔnu mɛxo ɔ, e mɔ vi bo ji a, amɔ e ɖɔ chaque année, chaque année, e nɔ ɖido fitɛ? Silo, bo nɔ ylɔ Mawu tɔn. E découragé a. Ɖo etɛwutu, mɔ ɖɔ, nu emi ɖo yi jɛn wɛ, Mawu na blo na emi jɛn wɛ. Chaque année ka yi jɛn wɛ ɔ, asisi tɔn ya le, asisi tɔn, e nɔ fun nɔ zuzu yɛ hwebinu. E nɔ fun nɔ xo ɖo tutɔn wɛ. A mɔ vi bo ji a, a mɔ le bo ji a, 1 Samuel. A mɔ vi bo ji a, a blo le a, a blo le a, tu me suis, 1 Samuel, tu me suis. A blo le a, a blo le a, bɔ e nɔ zuzu yɛ. Co e ɖɔ Ana, e ku kpɔn nɔ zuzu mɔnkɔtɔn tu, bo découragé kpɔn gbeɖe o. Amɔ chaque année ɔ, e nɔ yi nɔte mɔnkɔtɔn jɛn wɛ. Ɖo egbezangbe ɖo agun mítɔn mɛ ɔ, eyin ɖɔ nu na jɛ le kpɔn ɔ, e nɔ découragé. Un sɔ gba agun mɔnkɔtɔn ji a, e cikɔ nu mi, ayi finɛ ɔ le wɛ, ayi finɛ ɔ le wɛ, ayi finɛ ɔ le wɛ, zéro. Ma lɔn yi cikɔ nu we o. Un sɔ yi agun lekɔtɔn mɛ a, na gbɔ ɖi agun, na gbɔ gosin gbigbɔ mɛ, na gbɔ gosin mɛ. Nu a tɛ gosin gbɔ biɔ agun ɖevo mɛ ɔ, nuɖiɖi towe ma, a ma hɛn ɖiɖi wa, a sixu évoluer kpɔn gbeɖe a. Ɖo etɛwutu, fi ɖebu ɖe a jɛ ɔ, a na kpe tentation jɛn wɛ. Fi ɖebu a jɛ ɔ, wuvɛ na nɔ jɛn wɛ. Fi ɖebu a jɛ ɔ, a tɛ gbɛ tagba gbɛ bo yi agun ɖevo ji ɔ, gbɛtɔ nɔ kpɔ xa gbɛ a jawe. Alléluia. E wɛ zɔn bɔ a hɛn ɖiɖi ɖo Mawu mɛ. Mi kpɔn Ana sɛdo. E ɖɔ chaque année nɔ Silo. E ɖɔ gbe kpo tin ya asu tɔn yi wan ni kaka bɔ fi ɖe e ɖo safan na e yin Pelina ɖe wɛ ɔ, e nɔ na 200 na. Mɔ do ɖe xlɛ ɖɔ, mɔ na do fa ayixa ni. Mɔ do ɖe xlɛ ɖɔ, e yin emi yi wan ni, un blo bi. Co Ana mɔ satisfaction. Ɖo etɛwutu? Ɖo nu ɖe ba ɖe mɔ a wutu. E ɖɔ gbe ɖokpo tin bɔ e ɖo avi, bɔ asu tɔn ɖɔ, Elkana ɖɔ na Ana mɔ ɖɔ, etɛ sin avi ya ka ɖe? Etɛ sin vo aklɔ sisa wɛ? Etɛ sin ale na wɛ a ka ɖe? Nyɛ mɛ yin asu towe ɔ, un ma hugan vi wo nu we a? Un hugan vi wo nu. Bɔ etɛ sin vo sa ka ɖe? Etɛ sin avi ya ɖe? Jo avi do bo. Nyɛ mɛ yin asu towe ma tɛ ji, mi a yi wan nu we o. Un hugan vi wo nu we o. Alléluia. E ɖɔ Ana ku tɛ ɖoto elɔ o. E ɖɔ ɖiɖe Ana ɖɔ nyɛ hugan vi wo nu we. Amɔ Ana mɔ ɖɔ nu e ɖe ɔ zéro wɛ. Ɖo etɛwutu? Nu asu tɔn mɔnkɔtɔn ku ɔ, mɛ sixu gɔ alɔ na Ana ɖo vɛ mɔnkɔtɔn mɛ? Nu asu tɔn na mi hugan vi wo nu Ana, e ɖɔ asu tɔn wa ku ɔ, mɛ si gɔ alɔ nu Ana ɖo vɛ mɔnkɔtɔn mɛ? Ɖo e ɖo gbɛ co asi tɔn ya do ni wɛ. E ɖɔ hwe e ɖɔ mɔ, Ana cite gosin finɛ ɔ, e ɖido goxɔ Mawu tɔn mɛ. E mɔ Eli ɖo finɛ co e tɛ sɛkpɔ Eli a, amɔ e kpanta Mawu tɔn directement. Ɖo etɛwutu? Ɖo e mɔ ɖɔ nu ɖe bia, nu ɖe mi gbɔn wɛ ɔ, e mɔ ɖɔ azɔnwatɔ mɔnkɔtɔn ku si kpe bo na mi o. Alléluia. Amɔ e kpanta mɛ? E kpanta Mawu tɔn azɔn kpo, bo jɛ ɖɛ xo ji kpo vivɛ kpo avi kpo, oui. Elle pria l'Éternel, oui, et versa des pleurs. E ɖɔ axɔsu yɔ Mawu tɔn ɖɔ, un ɖo wuvɛ ɖe mɛ, un ɖo tagba ɖe mɛ, nu a ma ka blo, mɛ wɛ ka sixu blo? Nu a ma ka ɖe winyan, mɛ ka sixu ɖe winyan? Nu tagba mɛ gbɔn ɖe, wuvɛ mɛ gbɔn ɖe, winyan ɖe mɛ ɖe, avi e ya ɖe, mamɔ mamɔ ɖo mɛ ɖe ɔ, nu a ma ka ɖe winyan lɔ mɛ a, mɛ ka sixu ɖe winyan? Sɔmɔ ɖe asu tɔn ɖɔ xo ni ɔ, e hɛn na sunsun nukun mɛ, bo na ja wa, amɔ gbɔn ɖe ɖe ɖo Mawu dali ɔ, e kpɔn asu tɔn gbɔn a, e cite bo yi goxɔ mɛ. E jɛ ya azɔnwatɔ Eli gɔn a, amɔ ɖo egbezangbe ɔ, mi na mɔ gege gbɛtɔ tɔn, nu ɖe ya jɛ ɖe ɔ, e nɔ bɛ zumɔ ɖido Oli gɔn, e nɔ bɛ zumɔ ɖido Sayi gɔn, e nɔ jɛ gbɛtɔ alɔkpa-alɔkpa lɔ ji. Alléluia. Mɛ gɔn ya ɖe ɔ, il a quelle relation avec Dieu? Alléluia. Un jawe. Il a quelle relation avec Dieu d'abord? Cobo sixu ɖoto e. Ɖo gbɛtɔ gege ɖo agun mɛ, amɔ e ka sɔ ɖo relation xa Mawu a. Hwɛ ka ze mɔnkɔ sɔ mɔ nukɔntɔn na, blo wezun bɛ sɔ yi gɔn tɔn wɛ. Blo ɖo avi ya ni wɛ. Alɔ ke hwenu e gua ɖe na hɛn yi Mawu sin nukɔn, Mawu na wa alɔ gɔ nu we. A ka ze we mɔnkɔtɔn bo ɖo. Ɖo etɛ, nu a kpɔn Eli ya. E ɖɔ, Mawu ma ɖɔ nu Samuel wɛ tɛ. E ɖɔ Samuel, un jlo do nuɖe sin xa Eli sin hwɛndo ɔ. Ɖo vi tɔn na gɔjɛ do mi wɛ. Eli mɔnkɔtɔn, e ka nɔ gbɛnya nɔ toto sin hwɛndo hwɛndo mɔnkɔtɔn. E xlɛ ɖɔ nu Ana tɛ Eli gɔn, etɛ Eli si blo ni? Alléluia. E wɛ zɔn Ana kpɔn Eli gɔn a, e ɖido Mawu tɔn gɔn. Ɖo egbezan din ɔ, mí nɔ ɖeji ɖo gbɛtɔ wu. Mɔ gbɛtɔ gɔn, Jérémie 17, verset 5. Mí ɖeji ɖo gbɛtɔ wu, mɔ gbɛtɔ gɔn yɛ. Hɛn ɖiɖi towe, bo tito Mawu towe wu, nu ɖebu tɛ jijɛ wu. Fi a ɖɔ xo gbɛtɔ jɛ kpe. Amɔ hɛn ɖiɖi towe, bo tɔn Mawu na blo mi ɖo gbɛzan tɔn mɛ. Amɔ egbe mí nɔ ɖeji ɖo gbɛtɔ wu. Mawu ka ɖɔ nyɛ kpɔkpɔ ɖo Jérémie 17:5 mɔ nɛ tɛ, oui. Ainsi parle l'Éternel. Mawu ɖi ɖɔ bo ɖɔ. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme. E ɖɔ nudo wɛ gbɛtɔ ɖe ɖeji ɖo gbɛtɔ wu ɔ. Alléluia. A ɖo wuvɛ mɛ, bɛ si niɖi towe ma ɖo tu, ba bɛ ɖeji ɖo gbɛtɔ, bo lɛ biɔ nudo gbɛtɔ tɔn mɛ, bo lɛ biɔ nudo Mawu tɔn mɛ. Ɖo etɛwutu, ma ɖɔ mɛ ɖeji tu, mɛ ma ɖeji tu ce a. Bo lɛkɔ yi kpanta gbɛtɔ mɛ mɔnkɔtɔn na do nu i. Wuvɛ mɛ a ɖe, linkpɔn mɛ a ɖe, winyan mɛ a ɖe, bo lɛ bɛ biɔ nudo ɖevo mɛ. Ɖo etɛwutu? Ɖo a ɖeji ɖo gbɛtɔ wu. Etɛ ka ɖo ya do nu we wɛ, nɔvi ce? Etɛ ka ɖo ya do nu we wɛ? Etɛ ka ɖo ayixa gba do nu we wɛ? Nu ɖebu tɛ jijɛ wɛ hun, ɖeji ɖɔ Mawu ce na hwlɛn mi gan. E wɛ Jɔbu ɖɔ hun. E ɖɔ nyɛ tunwun ɖɔ Mawu ce na ɖɔ xo gloglotɔ ɖo gbɛzan ce mɛ. Nu gbɛtɔ tɛ ɖe kɔ, Mawu na ɖɔ ce jɛn wɛ. Mi na xa, c'est bon. Amɔ ɖo egbezangbe ɔ, mi na mɔ ɖɔ gbɛtɔ gege tin bɔ e nɔ ɖeji ɖo tɛ wu? E nɔ ɖeji ɖo gbɛtɔ alɔkpa-alɔkpa lɛ wu, bo ɖo wezun kan kpe wɛ. E nɔ sixu hwlɛngan kpɔn gbeɖe a. E si ɖɔ nɔ ɖɔ azɔn lekɔtɔn ɔ, e ko hu mɛ nabi ɖe. Ɖɔ nu Mawu ce ɖɔ azɔn si hu mɛ ɖebu, amɔ nyɛ na ku kpɔn gbeɖe a, ɖo mɛɖe wu nyɛ ɖeji ɖo. Alléluia. Amɔ ɖo egbezangbe ɔ, ise lɛ jɛ xɛsi ji, awo ka na gan din a, awo na gan din a, nɛ na blo gbɔn din, azɔn mi ɖe ɔ, e ɖe ko hu mɛɖe, fi ɖe ti e ɖe ko hu mɛ mɛ, awo doto vi ce na gan, awo doto mɛ na gan. Etɛ si blo, doto nɔ kpɔn mɛ, amɔ Mawu nɔ hɛn azɔn gbɔ. Doto na kpɔn, amɔ Mawu nɔ hɛn azɔn gbɔ. Amɔ egbe din ɔ, mí nɔ la kpoli jɛ nu doto lɔ, kɛnklɛn kpe nukun tu nu si a, mí ɖo kwɛ na doto wɛ. Bɔ e nɔ jo Mawu do, e nɔ do gudo Mawu. Kɔnsi ɔ doto sixu na gbɛ gbɛtɔ ɖɔhun. Nu ɖebu tɛ jijɛ ɔ, ɖeji ɖo Mawu towe wu. Gbɛtɔ tɛ nuɖe blo nu we ɔ, hɛn ɖiɖi towe blo Mawu gɔn yi wɛ. E nyɔ hu ɖɔ a fɔ vo sa gbɛtɔ gɔn wɛ. Nɛ na blo gbɔn? Nɛ na blo gbɔn? Ka sɔ nɛ na blo gbɔn din amɛ? Awo co, un tɛ ma lɛkɔ kpɛɖe din ɔ, e ma na nyɔ. Un tɛ mɔ le kpɛɖe din ɔ, zéro. Lɛkɔ, gbɛtɔ tɛ gbɔ nɔ na vɔ. Gbɛtɔ tɛ gbɔ nɔ na vɔ. Kpɔn nyavi mɔ, nawe mɔnkɔtɔn. E ɖɔ nu axɔsu bo ɖɔ, e ɖɔ axɔsu e, mi sɔ tunwun ɖe mi na blo gbɔn a, kɛnklɛn hwlɛn mi gan. Axɔsu ɖɔ, nu Mawu ma ka hwlɛn mi gan a, etɛ yɛn ka si ze hwlɛn mi gan na? Nu Mawu ma ka ɖe winyan, mɛ ka sixu ɖe winyan nu we? Mɛ paralysé o mlɔ ayi le ɖo kɔmɛ le ɔ, bo paralysé ku afɔ kpo alɔ kpo ɔ. Nu a tɛ jɛ fi o ze cite ɔ, e na jɛ ayi jɛn wɛ. Amɔ mɛ ɖokpo ge sixu ze cite, bɔ e na nɔte ɔ wɛ Christ, Jésus-Christ Nazareth tɔn. E xlɛ ɖɔ mɛ ɖo tagba mɛ ci ɖi mɛ ɖo paralysé ɖɔhun wɛ. Bɔ e ɖɔ Jésus-Christ Nazareth tɔn ma ze cite a, e sixu ze e cite kpɔn gbeɖe a. Eyin ɖɔ gbɛtɔ tɛ blɛn ɖɔ ma ze cite ɔ, zéro wɛ. Alléluia. E wɛ zɔn mɛ ɖo nuɖiɖi ɔ, e ɖɔ walɔ tɔn mɛ nɔ mɔ gbɔn. Mɛ ɖo nuɖiɖi ɔ, e nɔ nu fu ɖɔ nuɖiɖi nɔte ɖo a, amɔ nuɖiɖi ɔ, walɔ mɛ nɔ ɖe xlɛ gbɔn. E wɛ zɔn nu a kpɔn ɖo 2 Rois mɛ ɔ, e ɖɔ nawe ɖe tin bɔ nawe mɔnkɔtɔn, e ɖɔ nawe ɖe tin bɔ nawe mɔnkɔtɔn gbegbe xɔ go Elize le ɔ, bo ɖoto Elize sin nukplɔnmɛ lɛ. E mɔ ɖɔ mɛ lekɔtɔn azɔnwatɔ Mawu tɔn ɖie. Bɔ wanyi ɖe ɖo na Elize zɔn kaka bɔ e yi Elize ɖo xwegbe, bo ɖɔ Elize ɖɔ un jlo ɖɔ hweɖebu ɖe a wa to mítɔn mɛ fi ɔ, xwe nyɛtɔn gbe a na nɔ dɔ. Bɔ e gba xɔ nu Élisée ɖo aga, bo ze zan ɖo xɔ mɛ, bo ze table ɖo xɔ mɛ, mɔ ɖɔ hweɖebunu a jlo a wa to fi ji, a nɔ jɛ xwe ce gbe ɖo to xɔ ce mɛ. Bɔ ɖe e nɔ wlibo nu Élisée gbɔn, azɔnwatɔ Mawu tɔn gbɔn, e su Élisée sin gbɛn kaka bɔ Élisée sɔ tunwun nu a blo a. Élisée ylɔ nawe gbe ɖokpo bo ɖɔ: Nawe le, etɛ ka ba ma blo nu we? A jlo ma yi ɖɔ xo towe na axɔsu, nu axɔsu ni tunwun we a? E ɖɔ ma jɛ tagba o, e besoin a. E ɖɔ etɛ ba ka ɖe? Ma yi ɖɔ xo towe na ahwangan lɛ wɛ a? Nu ahwangan ni to bɛ a tɔn nusu ɖaxo a nyi ɖo to elɔ mɛ a? E ɖɔ ma jɛ tagba o. Bɔ nawe ɔ ɖido. Ɖe nawe ɔ ɖido gudo ɔ, Gehazi wa ɖɔ gbeɖe kpɔn gan ce. E ɖɔ Élisée gbeɖe kpɔn. Ɖe e nɔ ylɔ mɛ ɖɔ Kikinɔ, Ojatɔ, Ojanɔ, Mɛlɛsinɔ, Mɛlɛsitɔ. E ɖɔ sin hwe mi ɖo xwe lɔ gbe wa wɛ ɔ, nawe lenkɔtɔn ja ylɔ asu tɔn, e nɔ ylɔ nyikɔ tɔn directement wɛ. Asu lenkɔtɔn ja ylɔ nawe lenkɔtɔn, e nɔ ylɔ prénom tɔn directement wɛ. Mɛ ɖo quartier bi xwi ɔ, ye nɔ ylɔ nyikɔ tɔn wɛ. Mi se bɔ ye ylɔ vi ɖe sin nyikɔ tuto kpɔn gbeɖe a. Gbeɖe kpɔn, nawe le ɖo vi a. Élisée ɖɔ nugbo wɛ a ɖɔ, yi ylɔ ɛ wa nu mi. Ɖe nawe lɛkɔ wa, Élisée ɖɔ ma ɖɔ xo lɔ nu we a. Ɖo xwe elɔ mɛ le pɛpɛpɛ ɖo gan elɔ mɛ ɔ, vi na ko ɖo akɔn mɛ wa nɔ nɔ wɛ. Nawe ɖi a, amɔ Élisée lɔ yi. Nugbo ɖo xwe ɖokpo mɛ le pɛpɛ ɔ, nawe ko ɖo vi ɖe alɔ mɛ. Baba jijɛ ɖo nawe mɔnkɔtɔn mɛ. E ɖɔ gbe ɖokpo ti, bɔ vi mɔnkɔtɔn jɛ susu ji. Bɔ vi mɔnkɔtɔn wa su bɔ tɔ tɔn xwe yi gbe gleta, bo kpla vi mɔnkɔtɔn. Mi na xwedo tɔ mitɔn jɛn, bɔ e xwedo tɔ bo yi. E ɖɔ hwe ɖe e xwedo tɔ tɔn le, bo jɛ gleta le, e ɖo zaan ɖe kpo, viɛ jɛ ta ce, ta ce ɖɔ ji. E ɖɔ viɛ jɛ ta ce, ta ce ɖɔ ji ɔ, tɔ tɔn na mɛsɛntɔ tɔn: mi ze viɛ sɔ yi nɔ tɔn gɔn. Ɖe ye ze viɛ sɔ yi nɔ tɔn gɔn le ɔ, nɔ tɔn jɛ bo wli ji, bo jɛ nu e si blo ɛ blo ji, bo jɛ bo wli ji, nu ɖe na blo bɔ viɛ mɔ satisfaction ɔ, e blo kaka bɔ etɛ jɛ? 2 Rois 4, verset 20. Le serviteur l'emporta et l'amena à sa mère. Ah, e ɖɔ hwe viɛ jɛ ta ce, ta ce ɖɔ ji ɔ, tɔ tɔn sɛ viɛ sɛdo, ɖe mɛsɛntɔ ɖɔ, ze viɛ bo kpla sɔ nɔ tɔn gɔn ɖo xwegbe ni kpe nukun wutu tɔn, oui. Et l'enfant resta sur les genoux de sa mère jusqu'à midi. Ah, e ɖɔ nɔ tɔn blo bi kaka bɔ viɛ ɖo nɔ tɔn sin akɔn kaka jɛ gan 12 mɛ mɔ, oui. Puis il mourut. Bɔ viɛ ku azɔn ɖokpo. Merci. Gardez passage ɔ. Ɖe viɛ ku le tlolo ɔ, e nɔ nyi kpɔ kpotɔ, nɛ mi na blo gbɔn? Mi na jɛ gbɔbli ji, alo a hɛn viɛ kaka viɛ ko ku jɔ, a sɛ vɛ do mi, a blo kaka, e na jɛ asu tɔn zun ji wɛ. E na jɛ gbɔbli ji ɖo xwegbe. E na jɛ axwa su ji kaka bɔ mɛ xwekpa xwekpa bi xwi na wa, bo na to nuvivɛ wɛ. E na ylɔ tɔ tɔn, e na ylɔ nɔ tɔn, e na ylɔ mɛ bi ma ɖɔ vi ce ku. E na ɖo kanmɛ a zun asu tɔn ɖɔ a ko nyɔnu ba to xɔ mɛ, e wɛ zɔn bɔ a ma sɔ nukun kpe mi wɛ a, e viɛ ku ɖe ma vivi nu we a, ɖo a ko mɛ vo ba wɛ, ɖo a ko mɛ vo ba wɛ, a ko le blo wɛ. Bɔ hwe ɖe mi na ze, mi na hwihwɛ miɖe, mi na hɛn nuɖiɖi sin afɔ, bo na ɖe kpɔn nuɖiɖi sin walɔ, bo na ɖɔ xo nuɖiɖi tɔn, mi nɔ jo do. Hwenu nu ɔ jɛ le ɔ, mi nɔ jɛ mɛ accuser ji. Mi nɔ jɛ mɛ lɛ accuser ji. A ma ko accuser asu towe a, a na accuser mɛ le. A ma accuser mɛ le a, a na accuser mɛ le. Bɔ mi nɔ ɖo mɛ he wɛ mɔ mɛ accuser kaka bɔ nu bi nɔ gble do mi. E ɖɔ ɖe viɛ ku le ɔ, nawe tite azɔn ɖokpo, e ze viɛ sɔ ɖo fitɛ? E ze viɛ sɔ ɖo Élisée sin xɔ, oui. Elle monta, le coucha sur le lit de l'homme de Dieu. Ah, nawe yi aga bo yi ze viɛ mlɔn ayi ɖo Élisée sin zan ji, oui. Ferma la porte sur lui et sortit. Bo su hɔn do viɛ bo tɔn bo ɖido. Elle appela son mari. Ɖe e yi dɔn, e ylɔ tɔ tɔn, e ylɔ asu tɔn bo ɖɔ. Et dit : Envoie-moi. Ah, e ɖe jɛ dɔn bo na asu tɔn ɖɔ, viɛ ku mɛ, ɖe a blo gbɔn do ku nu we, ɖe a blo gbɔn, bo jɛ asu tɔn bɛtɛ ji a. Amɔ e ɖɔ, e ylɔ asu tɔn bo ɖɔ, kɛnklɛn sɛ mɛsɛntɔ ɖokpo sɛdo mi, oui. Un des serviteurs et une des ânesses. Ah, sɛ mɛsɛntɔ ɖokpo do mi bo sɛ toci ɖokpo do mi nu a sixu ze mi, oui. Je veux aller en hâte vers l'homme de Dieu. Ah, ɖo un jlo na bɛ sɔ yi azɔnwatɔ Mawu tɔn Élisée gɔn. Et je reviendrai. Bɔ un ka lɛkɔ wa din tlolo din. Et il dit. Bɔ e ɖɔ nu asi tɔn bo ɖɔ. Pourquoi veux-tu aller aujourd'hui vers lui ? Ah, e ɖɔ na ɛ bo ɖɔ nɛgbɔn a ka xwe yi gbe azɔnwatɔ Élisée gɔn ɖo egbe? Ce n'est point ni nouvelle lune, ni sabbat. Ah, egbe ma ka yin premier jeudi nɛ. Egbe ma ka yin sun waji sin amisa mi nɔ blo nɛ. Egbe ma ka yin dimanche nɛ. Nɛgbɔn a xwe yi gbe azɔnwatɔ Élisée gɔn? Nuɖe jɛ wɛ a? Bɔ nawe ɖɔ etɛ? Elle répondit : Tout va bien. Merci. Gardez passage. La dame répondit : Tout va bien. Alléluia. E ma na jɛ vosa ji, ma na jɛ avi ji, o viɛ ku mɛ, viɛ blo le mɛ, amɔ tout va bien. Kpɔn nawe mɔnkɔtɔn sɛdo, nuvivɛ wa nawe mɔnkɔtɔn. Bɔ e na jɛ xo ɖɔ kpe ji, amɔ e ɖɔ etɛ? E ɖɔ tout va bien. E xlɛ ɖɔ e ɖeji bo tunwun ɖɔ nu yi Élisée gɔn jɛn, e ɖeji ɖɔ nu tɛ ɖɔ na asu ce viɛ ku ɔ, etɛ wɛ si blo? E mɔ ɖɔ nu tɛ ɖɔ na ɛ viɛ ku ɔ, etɛ wɛ si blo, e mɔ e ku si blo nuti o. Amɔ mɛ si blo jɛn na ɖɔ na. Ɖo nawe mɔnkɔtɔn mɔ do amisa xɔ a. Nu ko to amisa na ko yi amisa. Amɔ mɔ do amisa xɔ a. Ko ɖo kosi wɛ. Amɔ Elize wɛ sun. C'est une dame de Sunamite. Bɛ yi fitɛ? Mi na mɔ e bɛ wezun bo ɖido Elize gɔn. Ɖe yi Elize gɔn ɔ, etɛ jɛ? Ɖe nawe yi Elize gɔn le ɔ. L'homme de Dieu. Verset 29. Et Élisée dit à Guéhazi, oui : Ceins tes reins. Ɖo nawe ɖe yi Elize gɔn ɔ, e ɖɔ Elize bo ɖɔ, vi ɖe a xo ɖɛ bɔ mɔ vi bo ji ɔ, vi ɔ ko ku mɛ, vi ɔ sɔ ɖo gbɛ a mɛ. Bɔ Elize ɖɔ nu Gehazi bo ɖɔ, eya Gehazi, sɔnu, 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 bo cite azɔn kpo, oui. Prends mon bâton dans ta main. Bɔ Elize ze kpogɛ tɔn nu Gehazi bo ɖɔ: Gehazi, yi kpogɛ ce bo yi, oui. Et pars. Ɖido. Si tu rencontres quelqu'un, nu a kɛ ye ba kpe mɛ tu mɛ ɖebu ɖo ali ji wɛ yi lɔ wɛ ɔ. Ne le salue pas. Ma do gbe, ma ka nɔte lɔ, ma ka do gbe ni o, oui. Et si quelqu'un te salue, nu mɛ ka do gbe nu we ɔ. Ne lui réponds pas. Ma yi gbe ni o. Tu mettras mon bâton sur le visage de l'enfant. Nu a jɛ dɔn hun mɛ ce, biɔ xɔ ce mɛ, ze kpo ɖo nukunmɛ vi ɔ le. La mère de l'enfant dit. Mi kpɔn nyɔnu ɔ mɛ. E ɖɔ hwenu e Elize ɖɔ mɛ Gehazi ɔ, nawe ɖɔ etɛ ni Elize? L'Éternel est vivant. E ɖɔ nu Mawu nyɛ tɔn ɖo gbɛ jɛn wɛ ɔ. Et ton âme est vivante. Bɔ e ɖɔ hwɛ lɔ ka ɖo gbɛ jɛn wɛ ɔ. Je ne te quitterai point. Na jo we do kpɔn gbeɖe a. E xlɛ nawe mɔnkɔtɔn sɔ mɔ Gehazi wengbe ɔ, e ɖeji ɖo Gehazi wu a ɖo tɛ to e mɔ ɖɔ gbɛtɔ wɛ nyi. Alléluia. Ɖo e mɔ ɖɔ Elize ɖokpo gɛ yin gbeyiɖɔ ɖo mi lɛ kpo Mawu kpo tɛntin. Ɖiɖe e ɖɔ gbe ye kpɔkpɔ ɖo Timothée 2:5 mɛ ɔ, mi na xa. E ɖɔ Jesu Klisti, e wɛ yin gbeyiɖɔ mitɔn ɖo Mawu kpo mi ɖɛ kpo tɛntin. Bɔ nu ɖebu ɖe nyi hudo towe ɔ, a ɖɔ nu Jesu Klisti, e ɖo acɛ bo hɛn nu ɖo tɔ tɔn si. E mɔ ɖɔ Gehazi, Elize mɔnkɔtɔn, e wɛ yin gbeyiɖɔ mitɔn ɖo mi lɛ kpo Mawu kpo tɛntin. Bɔ e mɔ ɖɔ Elize biɔ ɖebu ɔ, Mawu hɛn da acɛ ji ni. Amɔ e ɖeji ɖo gbɛtɔ wu a. Alléluia. Alléluia. E mɔ gɛ co ɖeji ɖo Gehazi wu a ɖo tɛ to e mɔ ɖɔ Elize yin gbeyiɖɔ Mawu tɔn. E wɛ zɔn ɖeji otu tɔn. Amɔ egbe ɖe Elize sɔ ɖo gbɛ a. Amɔ Jesu Klisti tɔn, e wɛ yin gbeyiɖɔ mitɔn ɖo egbezangbe. Ɖiɖe nawe mɔnkɔtɔn e ɖeji ɖo Elize wu, bo to Elize ɖɔ nuɖe blo Mawu sin kɛ acɛ na jɛ ji ɔ, bɛ sin egbe ɖo yi nukɔn ji tɔn mi ɖeji ɖo Jesu Klisti wu. Bo to nu ɖebu mɛ mi gbɔn wɛ ɔ, mi kpa kɔn Jesu Klisti tɔn bo tunwun ɖɔ e wɛ na ɖɔ xa mi. Ɖe Elize yɔ wɛ tɛ jɛ sɔ mi. Lorsque Élisée arriva dans la maison, voici, oui, l'enfant était mort, oui, couché sur son lit. Oui. Élisée entra et ferma la porte sur eux. Je pense que tu as sauté. Ɖe Gehazi yi xwe gbe le ɔ, e ze kpo ɔ bo dlɛn do vi ɔ le ɔ, vi ɔ ma sɔ gbɔ yi a. Guéhazi avait devancé et il avait mis le bâton sur le visage de l'enfant. Ɖe Gehazi yi le ɔ, bɔ nu ɖe Elize ɖɔ ni blo bi, e blo bi xwi ɔ, oui. Mais il n'y a eu ni voix, ni signe d'attention. Hwenu Gehazi yi le bo kplɔn bi vi ɔ, e ɖɔ vi ɔ tɛ wa tɛ a, vi ɔ tɛ fɔn lɔ a. Il s'en retourna à la rencontre d'Élisée. Mɛ gɔn e lɛkɔ bo jawe Elize gɔn, bo na kpe Elize. E nɔ na we ko ɖeji ɖo Gehazi bo ko xwe ɖe ayɔ lo, vi tɔn na fɔn a. Vi tɔn na fɔn a, ɖi tɔn na ku. E xlɛ ɖɔ, nu a ma ɖeji ɖo Jesu Klisti wu a, ba ku xwedo gbɛtɔ we ɔ, nu e ba ɖe a na mɔ a, bɔ ɖi tɔn na jɛ ayi. Ɖo egbe ɖɔ gbɛtɔ gege sin walɔ ko zɔn bɔ Mawuzɔwatɔ gege sin walɔ ko zɔn, bɔ gbɛtɔ gege sin ɖiɖi ko jɛ ayi. Ɖo e ɖeji ɖo Mawuzɔwatɔ wu, amɔ vivɔ tɔn e nɔ décourager ɖo ɖɔ tɛtu, ɖo nu e ba ɖe ye mɔ a wutu bɔ e nɔ décourager. E nɔ na we mɔnkɔtɔn ko xwedo Gehazi we ɔ, mi kpɔn découragement ɖaxo ɖe na ɖo ɔ, e na bɛ avi. Bɔ ɖi tɔn na jɛ ayi. Amɔ ɖɔ na xwedo gbɛtɔ a, na xwedo Elize, oui. Et lui rapporta la chose en disant : L'enfant ne s'est pas réveillé. Ah, bɔ Gehazi ɖɔ na Elize bo ɖɔ, viɛ ka fɔn a mɛ, viɛ fɔn a mɛ, oui. Lorsque Élisée arriva dans la maison, hwenu Elize wa finɛ lɛ ɔ. Voici, e ɖie, l'enfant était mort. Ah, e wa mɔ viɛ kuku. Couché sur son lit. Bɔ viɛ ko mlɔ ayi ɖo zan ji. Élisée entra et ferma la porte sur eux deux. Ah, bɔ Elize biɔ xɔ mɛ bo su hɔn, bɔ mɛ bi ɖo xɔ mɛ, asi nyɔnu nɔ kpoɖo Gehazi kpo bi ɖo xɔ mɛ, oui. Et il pria l'Éternel. Bɔ Elize suxo ylɔ Mawu tɔn. Il monta. Bo xia vi ɔ ji. Et se coucha sur l'enfant. Bo mlɔ vi ɔ ji. Il mit sa bouche sur sa bouche. Bo ze ɖe bo dlɛn ɖe ɖe bi kui ɖo vi ɔ ji. Ses yeux sur ses yeux. Bo ze eya agbada tɔn bɔ ɖo viɛ sin agbada, nukun tɔn bɔ viɛ sin nukun wu. Ses mains sur ses mains. Ah, bo ze alɔ tɔn bɔ ɖo alɔ tɔn lɛ wu. Et il s'étendit sur lui. Bo dlɛn eɖe ɖo viɛ ji mɔ. Et la chair de l'enfant se réchauffa. Ah, bɔ eyin gbigbɔ we Mawu tɔn ɖe ɖo Elize mɛ ɔ, e biɔ viɛ sin lanmɛ, bo huhu viɛ, oui. Élisée s'éloigna. Bɔ Elize ci te, oui. Alla çà et là par la maison. Oui. Puis remonta et s'étendit sur l'enfant. Oui. Et l'enfant éternua sept fois et il ouvrit les yeux. Ah, bɔ hwenu e blo mɔ ya ba mlɔ viɛ ja wegɔ ɖevo ɔ, e ɖɔ viɛ wa nyi fɔn, bo nyi cin azɔn tɛnwe, bo nyi fɔn. Gigo Mawu sin kɔ jiaga. Alléluia. Mi kpɔn na mɔnkɔtɔn sin ɖiɖi. Nu e ko ɖeji ɖo gbɛtɔ wɛ ɔ, bo ko suxo le asu tɔn wɛ ɔ, est-ce que vi mɔnkɔtɔn na fɔn a? Vi mɔnkɔtɔn ɖi jɛ na ɖi. Nu e ko ɖeji ɖo Gehazi wɛ ɔ, mi kpɔn ɖi tɔn na jɛ ayi. Amɔ e ɖeji ɖɔ mɛ ji Mawu gbɔn na vi mi ɔ, mɛ nɔ ji na hwlɛn mi gan. Egbe din ɔ, mi sɔ si ɖeji ɖo Elize wu a. Amɔ mɛ mi a ɖeji ɖo, mi a ɖeji ɖo Jesu Klisti tɔn wu, bo na tɔn ɖebu tɛ jijɛ ɔ. E be so mi na ɖɔ tagba mitɔn nu gbɛtɔ a. E be so mi na ya vi ɖo gbɛtɔ sin asa mɛ a. Amɔ avi ɖe ya ɖo ya ɖo Mawu sin asa mɛ. Bo ze tagba to ze xlɛ, bo kpɔn ɖɔ e mla ɖe gigo tɔn xlɛ ji. Mawu nuganu ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ, ni sɛkpɔ kpokpo mitɔn lɛ, ni do nu mi, bo na ɖiɖi mi, ɖo Jesu Klisti na tɔn sin nyikɔ mɛ. Amen.